გვარდოს, მა ვორექ ელენე ხაბურძანია, ჯიხაშკარშე ვორექ, 4 წანერ. გენატრითო ჩქიმ ვიდეო? მუზმა ხან რე ვაიძირუნა. ანწი ჯგირ ამბები, მა ჭუმან ბაღშა მეულ. არძას წარმატებას გისურვენ. ქოიჩქუნანო, ამ წაფშ ოკო გეჩიათ. ხო ქოიჩქუნა, მუ წანერ ვორექ, რა კაბეთ მალე. საოროფო მარე ჩქიმ დიდა რე. ჩქიმ მარდუალე რე. ურთით მა არც საინ დუნგლოს გიწინ. ჩქიმ მუნჩაში მალებში. ვიდეოებს ხო ორწყეთ, თინა მეგიშ დამსახურება. ხოლო ლესებ თინა ქიშოშ. თინეფიშ ნართოლე ჭიჭენობაშე თაქ ვორექ. ასე ჩქიმ ცხოველეფშე ოკო გეჩია. პუნს კურდღელი, ხოლო ჯოღორი, კატუ. მოიცადი, მომცადი, თუთიყუშ ხოლო პუნს. ორ ჯოხო ბუბუ, კატუს ციცა. ორ ჯოხო ორეო, თუთიყუშის ჯოხო ლულუ. არძო მიორს, მუჭო ოკო ვაიორდათ? მა ბრელშა ვლაჸაფენქ თენეფწკუმა. არძოშ უმოს კურდღელ მიორს. ხოლო ქოიჩქუნანო მუს გიწინთუნ? გურაფლენქ ანბანს, მაგრამ დიო გვერდშა მი ასე ქოიწინ. ა, ბ, გ, დ, ე, ვ, ზ, თ, ი, კ, ლ, მ, ნ, ო, პ, ჟ. მიორს ფერად ფერეფ. არძოშ უმოს მიორს იასამნისფერ დო მწვანე. იმედია ჩქიმ ვიდეო ქიმგეწონესუნ. ასე საკმაოდ დიბჩი მა. ჯგირო ორდათ.